अब मालिक जान जाई तो बहुत मारी यार। अब पगारो काट लेई, न पगार देई, न कुछ न देई। तो जाना था ई कबूतर, हम बताओ, 465 कबूतर रहन, 65 कबूतर कम होइ गए। अब जौने दिन वो आए गए ना, गिनती कर लिए तो बड़ा दिक्कत होइ जाई यार हमका। बताओ, मालिक जान जाई तो हमार सैलरी पगार कुछ देई ना यार, काट लेई सब। यार का करी, कुछ समझ में नहीं आवत है यार। और कौनो कबूतर कहूँ से खरीद के लाके डाल दी, नहीं तो बहुत, जान जाई। चलिए देखिए, इनका बोले तो है लेकिन कबूतर कुछ कम होता है। हमका लगाता है कुछ चोरी होती है कबूतर माँ। बात करी तो बताएँ इनसे हम। रंजीत। हाँ मालिक। 365 कबूतर हैं और ओमा से 50 कम दिखात है हमका, गिनती मरवाए हम। हाँ। तो कुछ हमका डाउट है तोरे ऊपर। नाही मालिक, पूरा कबूतर हैं। अच्छा, 50 तो चुने गए रहन का? हाँ, बाकी सब घूमे गए रहन। का घूम नहीं सकते का मालिक? नहीं नहीं, घूम सकत ही, लेकिन हमका भरोसा नहीं है, क्योंकि जौन दूसरका हमार पार्टनर रहा, वो दूसरे जगह पाले रहा, वो जौन चरवाहा रहा, वो चोरी करवावत रहा। अच्छा। वही से हवावत है सीधा हम। नहीं नहीं मालिक, आपन 350 हैं, हाँ। लेकिन गा हैं कुछ, क्या है, घूमे। अरे, कुछ उनहू के मन होता है, कहूँ घूमे टहरे गए हैं। अच्छा, अच्छा। ठीक है, बात ठीक है, लेकिन ध्यान देहा, क्योंकि विकसवा सुधिरवा ई फोकस में है कि नोन मरचा लेके आवत है यहाँ। अच्छा। और ध्यान देहा, अगर पकड़ में आ जाए, ला तो हम लाठी दे दी। वही लाठी से बीसन लाठी मारा। बाकी आगे का हम देख पुलिस लेंगे। पकड़ा होई तो बाकी आप ही देखिए, हाँ, हमरे भरोसे ना रहिए। नहीं, मार नहीं, मुड़ के भाग जा। तुम्हारा लुगरी कही जा सारे। अब मार मार के मार गोड़ हाथ तोड़ के भुरकुना कइ देबे हम। हाँ, क्योंकि आए बंदूक उंदूक खरीदे हैं उन्होंने मारे खातिर का बात करता मालिक? अरे मनई का नाहीं यार, कबूतर मारे अच्छा, वाली। ऐसा बोला ना, बंदूक आई ना देबे तो कबूतर कहूँ से। हाँ, वही अच्छे से देखभाल करा, आपके ये महीना तोहार पगार और बढ़वा देते हैं। शुक्रिया मालिक, बहुत बहुत। कितना, 500 रहा, 850 कइ देते हैं, पागल ना बना। 1000 कइ दा मालिक, पूरा हुइ जाई। ठीक है, 1000 कइ दे, पर ध्यान दे, एको कबूतर ना टस मस। ना दिखात सब, ये जितना घूमत, जितना दिखात, सब कबूतर चोरे वाले हैं सब। जितना दिखात ना अपन कबूतर, देखा कैसे कबूतर के बीच में जाता है दो तीन लड़का, ये सारे, अरे सब टेंशन जाल। ना, जैसन छुइहैं वैसे मारब लाठी, भुरकुना कइ देउँ हम। हाँ, हाँ, ठीक है, हम बहुत जाते हैं, हमका एक मीटिंग में जाए का है। हाँ। चला, आया शाम के, तू खाए ला। ठीक है मालिक। ओके, बाप मार करा वो। अरे यार, पक्के कच्चे हम चला है, हाँ? ते रही के खाना खवा बता मालिक तुझे। अरे, तो अपने के यही सब मा मिला था ना। चला, ठीक है, आवत है फिर हम शाम का। ठीक है, ठीक है, आवा। ठीक है। चला। रंजीत, हमको लगता है उधर कहीं दिखात तो है, धूप बहुत ही है। हाँ, वो रंजीत है यार। अच्छा। हाँ, आवा, बात करिए, वो मिल जाए तो काम हो जाए। बहुत दिन का खाए। हाँ, बहुत दिन खाए हो, बंदूक हइए अपने पास। मार देंगे। ठीक है। और रंजीत भैया? हाँ भैया। का हाल है भैया? बढ़िया भाई, बैठा। बस इहाँ बैठा, घामे का झुराता है? अरे यार, कबूतर ताकत है ना यार। कबूतर जियाया गा? हाँ, और का। सुने यार। सुने यार, बहुत कबूतर है यार। हैं? अरे हाँ, मालिक दिहे है यार। पार्टनर ही, कैसे रहा तू? नाही नाही भैया, मालिक अलग है, हम मजदूरी पे है? हाँ, मजदूरी पे ही। दिहाड़ी कितने देते हैं डेली के? यार, डेली के ज्यादा नहीं देते हैं भैया, लेकिन खा पी के बच जाता है 1000 रुपया। डेली के? सही है तो यार। का कहा था, का विचार है? हाँ। हमका लोग का कबूतरो यार, का दुइ ठे देइ देता, खाइ के कमाना ना, खाली। महीने, डेली के 2000 कमाना। हाँ यार, तू, मालिकवा गिन के गा है भैया। अरे, इतना थोड़े नहीं यार, गिन के बोल दे सामने, और चुने गा, उड़ गा है भाई, उनका कैसे गिने? बस। चुने गिने का, तो का कहते, तुम का चाहता कि तुमने 1000 रुपये के चक्कर में आपन ईमान खराब कर ली? विकास? हाँ। समझावा यार एका तू अपने तरीके से, हम समझावे ना पाऊ। देखा? जिंदगी प्यारी है? जिंदगी प्यारी है नाही, जौन होए। कबूतर के चक्कर में तू आपन जान दे दे, बतावा। हाँ, ज्यादा है। नाही भैया, रहा जा। अरे, रख ले, रख ले भैया, रख ले, रख ले, जहाँ से निकालो, रख ले। रख ले, विकास, लगत मान गा है। मान गा। हाँ। ये डील करा। कई चाहिए? ज्यादा नाही चाहिए, दुइ ठे चाही। डेली दुइ ठे दे रहा। बस। डेली दुइ ठे? बस। अरे यार भाई, लेकिन मालिक जान के बहुत दिक्कत है यार। कुछ ना हो यार। चलो कबूतर, ठीक है भाई, हाँ? अपने जान से ज्यादा जब कबूतर के जान कीमत नाहीं है, जा भैया, दुइ ठे ले लिया। ठीक है। विकास? हाँ। एका अपने तरीके से समझावा यार, मानी ना लागत है सार। लागत तो है यार। ए भैया। क्यों रे? जी। का भैया, काहे के निकाले? देबे रहा है नहीं देबे यार कबूतर? अरे रहा दे भाई, हमार एका देख के हमार वैसे जान निकर जाई यार। रखा, अंदर रखा भैया। रख ले भाई, रख ले, हमको लगा सही जान निकर जाई। जान निकल जाई। घबराएगा, देखा जीव एकदम निकरा जाता भाई ने से। कबूतर देबे की ना देबे, बतावा ई तू। अरे भैया, जान प्यारी है। प्यारी है? जान थोड़ा मत ठेल देब ना, चितराऊ जाबा। विकास? अरे रख ले भैया, कहा थी रख ले, रख ले, रख ले, मारे हो रहे ना यार। रहा दे यार। ठीक है, रख ले। लइ ले, दुइ, कै ठे चाही? रोज दुइ ठे चाहिए बा, ज्यादा नहीं। अरे लेकिन यार, अगर मालिक जान जाई तब? अरे मालिक जान जाई, मालिक व्यवस्था करब ना, हम लोग है। जिम्मेदारी है ना। हाँ। हाँ। हमको कुछ तो ना होई ना, अरे यार। तोका कुछ ना होई, एकदम टेंशन न ले। देख ले भाई, हाँ, हाँ। हमार डर लागत है हमको बहुत जोर। अरे कुछ ना होई यार, हम लोग है तो। अरे यार, पागल बनाता है। होता है भाई। मार विकास, मार, मुंडी जो करे यार। अबे यार, तनी से बच गा, मुंडी पकड़ा ले, उड़ गा है, उड़ गा है। हाँ। मार, मार, दूसरका मार। बड़का के मारी का? बड़का के मार, जो सारे लेटा है। सुधीर, सुधीर, अब यार, वो आवत है। विकास, विकास, पता विकास दिया। छुप, छुप यार, छुप जल्दी। और मालिक, का हाल है? ठीक है? एकदम बढ़िया। मालिक, आज हम, आप कहा ना कि कबूतर चोरी होता है ना? का ऐसा कह दे? अरे, हम दुइ पुतला लाए ही। कहाँ है पुतला? यहाँ देखा ना। वाह! अब क्या कारीगरी, कबूतर चोरी ना हो। है। हाँ, हाँ। देख, क्या मालिक, पुतला चोरी नहीं बनाया होता है। कबूतर एक्को। क्या कारीगरी है, ओरिजिनल है भैया। हाँ भैया। ओरिजिनल पुतला है। और का? हाँ यार, पुतला हिलत तो नाही है यार, एकदम बिल्कुल। ई पुतला बहुत लाल है, पुतलवा। मालिक, कितना अच्छा पुतला लाई। कहा थे कि नाही, पुतला खराब है। पुतला तो बहुत अच्छा है। अरे, क्या ये मेरी कारीगरी, चाइना वाला है क्या? कितने का लाया? एक, ये 25,000 के ही है। हाँ यार, मजबूत तो है बहुत यार। और दूसरा पुतला लाया मेड इन जापान से। जापान वाला तो बहुत तगड़ा है यार एकदम। अबे विकास, ओहो। ई सारे लगत जान ले लिया भाई, काम तो मारब चालू कर दे यार। अब चूतर होइ गा हमार एकदम लाल। कैसे और सहना चाहिए भाई। अरे एकदम ठोकर है यार ये तो। बहुत मजबूत पुतला लाई मालिक। बहुत तगड़ा लेके आया यार। बहुत भाग चल बहुत चाकू मार, अभी भाग चल, भाग चल,